Na liña agu'u jokada, ocon achi 9, 10 class ria Suṛa Sagen puti tia chi, Suṛa Sagen kitebe tia. Nen cono hanalco mina, kaboy ria chi kabita ria conoco tana. Ocon achi kabita 1 number mena Guwari ando 2 number mena Singi ria kaboy ando 3 number mena Sisir Da'a ria kaboy. Nina ko sel misi nendre ling agucada. Endo, nena apiye kaboy ria mi patika re ling agu jokada. Endo mar, bu leleya tundu jong andabu etona. Nel kete nakabu udu'u rikecha. Endo mar pure ka gadi kete arpa bu leliya, cono hanalco ling tirsa etana. Mar endo arpa bu leliya, 1 number cono re mena, 1 number cono re bantana, Guwari durengre dulu okoye ta'ayte siya marsal king asitana? Endo en Guwari durengre, okona 1 number part re mena, 1 number mena, Guwari durengre chine okoye ta'ayte king asiteikina, nen siya marsal do mentiya. Endo nimpa hanalco lakana, chilike ma re mina daani bonga ta'ayte, chi a re mina ji bonga ta'ayte, chi ui re mina sing bonga ta'ayte, chi iu re mina singi bonga ta'ayte, singi bonga ta'ayte. Da okoye ta'ayte chakin asiteikina, nen siya marsal do, siya marsal do okoye ta'ayte king asiteikina? Nendre abina hanal batana, ui re mina sing bonga ta'ayte, chi sing bonga mene, sing bonga ta'ayte king asiteikina, nen Guwari durengre ina chundul, udup chundul etana mente. Namar arpa bu leliya 2 number cono, 2 number cono bantana, Guwari durengre bute jagar chena tana? Endo Guwari durengre king dureng tada, en ria bute do chine tana? Chiken sombond re king dureng kada mentiya. Chiken sombond re king dureng kada, en ria bute chapu salaeben melikana meno. Endo chilike rup re king dureng kada, en ria bute jagar ben mentiya, chine tana mentiya. Endo nen ria hanalco mina latar pa, chilike ma re mina hende nube ria king jagar kada, chi a re mina siya jagar, chi ui re mina chuguli jagar, chi iu re mina gonde jagar. Chiken jagar lagit king nendre bute ria jagar re chapu name tana? Nendre abina hanal batana, a re mina siya jagar. Siya jagar ria nen Guwari re jagar marsal akada, chi nendre dureng judi kada. Siya jagar, chi siya horate siya nam lagin, chi siya jagar lagin, chi siya asi lagin melikana, siya sombond te nendre dureng re, chi Guwari re ol gutu galang tada melikana. Nendre sagom akada melikana. Namar arpa bu leliya, 3 number ria cono. 3 number ria cono re ubantana, giyan ria orto do china? Enre ubantana, giyan ria orto do china ubantana. Endo nimpa bu leliya hanalco, chilike ma re mina muruku tiya, chi a re mina kumbu jumbuy tiya, chi ar ui re mina ol paṛaw te siyan tiya, chi iu re mina hoco go'e tiya. Endo giyan ria orto do okon re ben chirgele tana, okon leka ben chirgele tana? Nendre abina hanal batana, ui re mina ol paṛaw te siyan tiya. Okona giyan do ina bu mita okona siyan tiya ge. Siyan tiya ge giyan do. Okona siyan ol paṛaw kente, chi ayum kete, chi nel kete, okon giyan bu etona. Giyan ge siyan mente. Siyan ria ina ge meno, siyan tiya ina ge giyan do mente. Buddhi giyan ina ge tana siyan, buddhi giyan tainre ina ge siyan tana melikana. Ina ge endo ol paṛaw te siyan tiya ge bu mita giyan do mente. Endo arpa bu lel mar 4 number cono re. 4 number cono re bu, 4 number, 5 number ling oltada. Mar ina kabu iye. Endo 4 number, 5 number ling oltada. Accha, 5 number tara 4 number mena. Accha, ulle mar endo 5 number ling oltada. Singi do sita sita Nina singi, okonra singi kaboy mena, enre akon tana na. Singi do seta seta okoy daromi tana? Singi kaboy re anna do abu udur keta. Endo singi do seta seta okoy daromi tana? Endo nimpa hanal ko olakana chilike, ma re mena honko, chi a re mena uri ondo merom ko, chi u re mena sim ondo seta ko, chi yu re mena tuwau ondo rereng ko. Do okon ko chi ra daromi tana chi, okon ko daromi taikena mente. Chi honko yu daromi taikena, chi uri merom ko ra daromi taikena, chi sim seta ko bu daromi tana, chi kokoreng daromi tana, chi tuwau ondo rereng ko chi ra daromi tana. Do nenre abena hanal bao tana, yu re mena tuwau ondo rereng ko re daromi tana. Chi ra daromi tana mente. Tuwau ra daromi tana. Chimiting jete, emiting do turtung, emiting noge seta pang ko ra daromi mente. Endo arba ulle mar te 4 number chana tuling em tara mar, enre idi barang geling eke taikena. Accha, mar 5 number kedaling ar te chana ling 4 number keda. Accha, mar nende bolle 4 number re. Singi taayete dudu chinae asi tana? Endo singi taayete dudu chinae asi sanang tana? En lagid olakada. Endo chinae asi sanang tana? Endo nende hanal ko olakana chilike, ma re mena jete, chi a re mena taral marsal, chi u re mena hende nube, chi yu re mena rabang. Endo nende abena hanal bao tana, a re mena taral marsal. Taral marsal. Singi taayete nage taral taral marsal mente, enkana king durang leking, nen kaboy re king sagom misa tada menteya. Taral marsal men lekana. Marsal king nam tana. Chi siya marsal king nam tana. Singi taayete chilike. Endo ninka ge, endo iyere olakan taikena. Nen kaboy re taral marsal. Endo inage bao tana. Endo arba ulle mar 6 number re kono. 6 number kono re bantana, tur shabd reya ortho china tana? Endo nimpare olakana hanal ko, tur shabd reya ortho china tana? Endo salai chilike, ma re mena jete marsal gebu meta, chi a re mena hende nube gebu meta, chi u re mena marsal ungkudu gebu meta, chi yu re mena hoyo gama gebu meta. Endo tur do chine bu meta? Turo teya, tumu teya menekana, chine bu meta? Endo nende abena hanal bao tana, ui re mena marsal ungkudu gebu meta. Okona marsal ungkudu tana, ime turtunge tana bu men tana, mena keta. Turtunge tana, inage tur do. Inage turen tana menteya. Turen tana mendo ol tana, marsal tana menteya. Marsal reya huding tur ge bu meta. Endo inage bawa, marsal ungkudu gebu meta. Tur do. Tur chanab do tumu menteya. Turtung menoa. Endo ninage hanal bao tana, u re mena. Enreya ortho bao tana, marsal ungkudu gebu meta. Turtung, chi tur do. Endo arpa ulle mar. Mar endo arpa 7 number kono ulle ya. 7 number kono re bantana, dudu Singi bonga taayete chiken bagan re marsal tale mente kajiye tana? Endo dudu en singi chiken bagan re marsal tale mente do kajiye tana? Endo nimpare hanal ko salai chilike, ma re mena siya bagan re, chi a re mena ba bagan re, chi u re mena disum bagan re, chi yu re mena Belati bagan re. Endo nenre abena hanal bao tana, ui re mena disum bagan re marsal talem mente dudu king singi taate king kaji tana chi, singi taate king gowari tana chi, jagar tana mente. Number arpa ulia 8 number kono. 8 number kono re bantana. 8 number kono re bantana, na sisir da reya kaboy reya kono ko tana. Endo na seta seta dumbu tasad kore chena ko nel namoa? Endo seta seta dumbu tasad kore chena ko nel namoa? Endo nenpara hanal ko olakana chilike turtung nel namoa, chi ui re mena chidu ko nel namoa, chi ui re mena sisir daa nel namoa, chi ui re mena gama daa nel namoa. Chiken daa nel namoa seta seta? Endo nenre abena hanal hobao tana, ui re mena sisir daa nel namoa. Sisir daa do seta seta pang, nide biter te sisir ya, endo seta pang sisir daa ge nel namoa. Endo arpa bu leya mar 9 number kono. 9 number kono re bu leya, dureng bai lagid dudu chiken chiken sobod koe ol sagom tada? Okona sisir daa re, sisir daa kaboy re, dudu nen dureng bai lagid chiken chiken sobdo koe ol sagom tada? Endo nenpara hanal olakana chilike ma re mena oye koreya, chi a re mena chidu koreya, chi ui re mena dumbu tasad ba koreya, chi ui re mena gama koreya. Endo nenre abena hanal hobao tana, ui re mena dumbu tasad ba koreya, chi ba tasad dumbu koreya, nena koreya ol sagom tada en kaboy re, okona sisir daa reya kaboy re. Nena koe ol sagom tada, chi nen sobdo koe ol sagom tada mente. Endo mar arpa bu leya 10 number kono. 10 number kono re hoban tana abena kono, sugad reya orto china hoban? China tana? Endo sugad reya orto china tana? Endo nenre hanal chilike ma re mena ka nelo teya, chi a re mena pili ge nelo teya, chi ui re mena bai ge nelo teya, bai o ka nelo teya, chi ui re mena esu chera nelo teya. Sugad do china bu meta? Nenre abena hanal hobao tana, yu re mena esu chera nelo teya ge sugad do bu meta. Enage kono do, esu chera nelo teya ge sugad do bu meta mente. Enra orto hoban tana. Do arpa bu leya mar 11 number kono re bu leya, 11 number kono re hoban tana, sisir daa kaboy ren dudu do okoy? Endo nen sisir daa kaboy do okoy tekin olakada? Sisir daa kaboy okoy tekin olakada? Nenpa bu salaya chilike ma re mena Damayanti Sinku, a re mena Kalam Lochan Koda, chi ui re mena Saraswati Gagarai, chi ui re mena Janum Sing Soy. Endo okoy tekin cha nen kaboy do ol tada sisir daa mente ado? Endo nenre abina hanal hobao tana, ui re mena Saraswati Gagarai tekin ol tada. Endo mar arpa bu leya mar 12 number reya kono. 12 number kono ban, nen kono hiju mente ina do ling ol tada. Dudu kore nutum do kuli geya kono kore. Endo nen matric kore hiju geya, endo na bu uduruke tacha, okona okoy ol tada mente ado bu uduruke tacha. Nenre kono mena, Gowari dureng ren dudu do okoy? Gowari do okon dudu ol tada chi, okon dudu ol tada nenpa salai ben. Endo nenre ma re mena Damayanti Sinku, a re mena Kalam Lochan Koda, ui re mena Saraswati Gagarai, yu re mena Janum Sing Soy. Endo Gowari do okoy cha ol tada? Nenre abena hanal hobao tana, Gowari do ui re mena Saraswati Gagarai ge ol tada na. Endo bu uduruke taicha, Gowari dureng do Saraswati Gagarai ol tada. Endo mar tundu reya kono bu leya, tundu re 13 number mena. 13 number reya kono bu leya, Singi kaboy ren dudu do okoy? Do Singi kaboy, okona Singi mena, kaboy nutum chi chunur Singi. Endo enren kaboy ren dudu do okoy tana? Endo salai chilika nenpa re mena, ma re mena Damayanti Sinku, chi a re mena Kalam Lochan Koda, chi ui re mena Saraswati Gagarai, chi ui re mena Janum Sing Soy. Endo abina hanal hobao tana, a re mena Kalam Lochan Koda. Kalam Lochan Koda ho, mene Kalam Lochan Koda ho olakana, endo Kalam Lochan Koda ge nai olakada bu uduruke taicha. Na bida kore hijuwe, ko kuliye kono, endo nena uduruke tacha, Singi kaboy ren dudu do okoy menkedo nena ge bu ol taichi Kalam Lochan Koda mente. Endo mar niming nelken lagid, nenta joka nel betaken lagid, esu esu bitiyem. Ando chimin ge nama nama nen channel re bu hiju betakana, chi bu hiju seterakana. Endo nen channel bu subscribe tacha, endo ninkan seya seya patike chi video ko ling agu juye. Endo esu anja abu ta ge beta erna. Endo nen patike ko nel kete chilike bu adakeda abu pate, comment ko bu comment ko leka. Endo sabin ko aling pate esu esu bitiyem ando joar ge.